Rassa nostran-a, ëd Nino Costa. Drit e sincer, còsa ch'a son a smijo: teste quadre, pols ferm e fìdich san. A parlo pòch, ma a san còsa ch'a dijo, bele ch'a marcio adasi, a van lontan. Sarajé, murador, stërnighin, mineur e campagnin, saron e fré, s'a-j pias gargarisé quàich bota 'd vin, j'é gnun ch'a-j bagna ël nas për travajé. Gent ch'a mercanda nen temp e sudor, rassa nostran-a lìbera e testarda, tut ël mond a conòss chi ch'a son lor e, quand ch'a passo, tut ël mond a-j guarda. Biond canavzan con j'euj color dël cel, robust e fier parèj dij sò castej, montagnard valdostan dai nerv d'assel, mas-cc ëd Val Susa dur come 'd martej, face dle Langhe, robie d'alegrìa, fërlingòt dës-ciolà dij pian verslèis e bielèis trafigon pien d'energìa, che për conòss-je a-i va set ani e un mèis. Gent ëd Coni, passienta e un pò dasianta, ch'a l'ha le scarpe gròsse e ël servel fin, e gent monfrin-a che, parland, a canta, a mossa, a fris, a beuj come ij sò vin. Tut ël Piemont ch'a va cerchesse ël pan, tut ël Piemont con soa parlada fiera, che ant le bataje dël travaj uman a ten àuta la front e la bandiera. Ò bionde 'd gran, pianure dl'Argentin-a, fazende dël Brasil perse an campagna, i sente mai passé n'aria monfrin-a o ël ritornel d'una canson ëd montagna? Mine dla Fransa, mine dl'Alemagna, che ël fum a sercia an gir parèj 'd na frangia, vojàutre i peule dì s'as lo guadagna, nòstr ovrié, col tòch ëd pan ch'a mangia. Quàich vòlta a torno, e ij sòld vansà 'd bon giust a-j rendo un ciabotin o un tòch ëd tèra, e antlora anlevo le soe fiëtte 'd sust e ij fiolastron ch'a l'han vinciù la guèra. Ma ël pì dle vòlte na stagion përdùa o na frev o un maleur dël sò mesté a-j anciòda ant na tomba patanùa, spersa ant un camposanto foresté.